Buorre beaivi, mun lean dáppe. De mis galgá fas leahkit dakkár unboxing-oassi ja odne mii galgat rahpat juoga mii, na, soaitá gal leahkit árbevirolaš, muhto lea veahá ođđamállet diŋga mii maid gal lea juogalágan vierru sámi gaskkan. Juo, na, dál de lea. Na, mun lean čohkken ovtta dakkár árbevirolaš sámi vissui, sápmelaččat lávejit dán gohčodit lávvun. Dál diehtibehtet dan, čálistehpet dan dakko din girjái. Juo, odne mii galgat ahte rahpat juoga mii, na, dat lea goit juo vierrun sámi gaskkan geavahit dakkár diŋgga mii galgat odne rahpat ja geahččat. Dat lea dál mu duohken. Dego oaidnibehtet. Dát lea horstaseahkka. Dat ii leat dat árbevirolaš sámi horstaseahkka. Namalassii dat ii leat dat diŋgahorsta. Dát lea plástahorsta. Plástahorsttain dahkkon. Mun jáhkán dát lea dakkár horsta mii sáhtát oastit Statoil, Circle K viesus, dahje gos dat doppe gos vuvdet muoraid, dat lea oainnat rievtti mielde muorraseahkka leamaš álgorájin. Mii mun lean de váldán ja váldán mu iežan vierrun de. Namalassii, muhto ii leat dál vierrun de. Na, goitge. Dát lea muorraseahkka leamaš, dát lea plástahorsta. Dat mii lea erohus plástahorsttain ja dan árbevirolaš sámi horsttain, dat lea ahte plástahorsta dat ii leat seamma nanu diŋga. Dat árbevirolaš sámi horsta, dat gal lea dakkár mii bistá valle guhká. Horsttaid sáhttá, erenoamážit jus manat gárdeguorain, gárddástallamin, juste de oainnát sámit hui dávjá geavahit dan horstta go vuojehit čorragiid gárddiide ja go galget gaskaboddosaš áiddiid cegget ja nu ain viidásit. Hui smávva detálja, jus dal lohká Áillohačča diktagirjji, gos sus govat, doppe sáhttá ahte su diktagirjjin gávdnat ovtta gova gos su áhčči čohkká dakkár árbevirolaš sámi viesun, loaiddun. Ja das lea horstaseahkka su buohta. Ja dan horstaseahkan lea nazi symbola, nazi mearka. Juo, dat lei goit dal dat, das vissa veadjá muitalus manin Áillohačča áhčin lei dakkár horstaseahkka, muhto dál mii galgat dán horstaseahka birra sárdnut. Hui buorre horstaseahkka, nie erenoamážit dan doibmii masa mun lean dan geavahan. Dat lea hui heajos horstaseahkka jos galggat muoraid geassit dahje vurket dahje golggit ja nu ain viidásit. Dat lea nugo muorra, dat lea garra diŋga. Ja go dat dakkár plástahorsta, dat muorat darvánit dan plástahorstii hui álkit ja hui váttis oažžut olggos de muoraid dan seahkan. Na, hui dávjá láve dat ráhtasit, horstaseahkka, galgá muoraid rievtti mielde geavahit. Muhto dáidda hommái mii mus dáppe siste, dasa dat soahpá hui buorit, go oaidná ahte mun lean dále gurpan dan plástahorstta árbevirolaš sámi plástabáttiin, nugo mun muđuid ge gurppan mu diŋggaid. Na, de mii rahpat dále, váldit soran njálmmi ja mus leat suoinnit dáppe. Ja mun lean čuohppan suinniid. Ja dasa lea hui buorre horstaseahkka, erenoamážit go dakkár hommáid galggat bargat, mun suinniid, njuoska suoinnit, oainnat go čuohpat suinniid, dat leat njuoskasat. Ja dat lea hui buorre horstaseahkka, danin go dat eai guohpo dat ja dat eai, na, dat goiket, dat rievtti mielde gal suoinnit galget goikat ovdal go sluhkat dat. Muhto go iežá diŋggaid bidjá goikat, goit muorat lávejit goikat buorit dan siste. Muhto ii leat buorre muorraseahkka, dat lea hui buorre suoidneseahkka gal, horstaseahkka. Geahčastit veahá horstta. Dathan duollet dálle ráhtasa dat plástahorsta. Geahčastit dále. Die lea ráigi, veahá ráhtasan. Muhto ii daga mihkke, horsta lea valle nanu diŋga, leago dat plásta dahje árbevirolaš sámi horsta. Dat lea valle nanu diŋga. Dál gahčai mus okta bonjaldat doppe horstaseahkan olggos. Mii dat ii leat dál nu hirbmat. Horstaseahkka lea seammalágan olggul go siskkobealde, ahte mu ii gánnát álgit gurret dále horstaseahka, dat moaddelot bonjaldaga dáppe. Suoidnebonjaldaga dáppe horstaseahka siste, váivi lea álgit gurret ja fas galgá golggit, fas galgá beassat deavdit dan. Muhto dakkár dat lea horstaseahkka. Bodni lea gorrojuvvon das ja sávdnji dá lea botnin, dat lea Espegard gii lea dahkan dán horstaseahka, dat lea 80 lihttara stuoris. 60 sente govdat ja 100 sente alu. Na. Dakkár dat lea horstaseahkka, buorre sámi árbevirolaš diŋga. Ja manin mun gohčodan horstta árbevirolažžan, horstta árbevirolažžan. Dat lea danin go dat gávdno okta sámi sohkanamma mii lea Horsta. Namalassii, dat lea, mun gulan dan sohkii, Horsta sohkii. Ja go juo sápmelaččat leat iežas álgán gohčodit Horstan, dat mearkkaša dat lea valle, na, anolaš diŋga goit leamašan ja lea ain, dat horsta, ja berte leamašan juoga masa liikojedje valle buorit go juo Horsta nama válde. Horsta sohka gullá dakko Sohppara guvlui, dat Horsta namma. Juo, ja eanet mus ii leat gal dál dan horstta birra muitalit, ja go lehpet dál dán geahččan, ohcet dál dan Áillohačča diktagirjji, beassat oaidnit doppe árbevirolaš horstta mas lea Sáksa dahje nazi mearka. Na, die lea, de lei nazi. Oaidnaleapmai.